Kitabu cha Isaya, muryango wa 26. Wira wa ushindi. Siku iyo kundaimbwa wira uu kuko Juda: funa mudzi wenye nguvu, urindwao na kuokolwa ni Mulungu. Vugulani miviri ya kwamba ro taifa ra hachi rithuwaro ujeri, ringire. Undamrinda kahi za dheri kamilifu, iye ariye moyowe unakutegemea kwenda-kwenda, kwa ukala anakukuluhira. Mukuluhireni Bwana siku zosini, mana Bwana, Bwana ni mwamba wa milele. Kwani adzaatsereza ao makalao dzulu, mudzi urionuka, adzauthinya na kuugwaga tsi. Masikini na atsoi mandauzhoga-zhoga. Ngira za enye hachi ni za kugoloka, we Mulungu mwenye hachi nikugoloza ngira zao. H'e Bwana, hunakuthariza uwe ko kuthuwa sheriazo, hamu ya mioyo yehu ni kurikumbukira dzinaro na kurilika. Roho rangu rinakuthamani wakathi wa usiku, nakumala wakathi wa madzacha. Sheriazo zikalaho dhuniani, at'u makalao mumo nikudzifundya hachi. Mut'u mui hatha akaonerwa mbazi kidza k'adzifundisha hachi, hatha kahi za ntsi ya hachi, yani ukwenderera kuhenda mai, na k'andayona nguma ya Bwana. H'e Bwana, udzanula mukonoo kuadhibu, ela k'amawona. Ela mandaona mahendzo manji ga kwako dzulu za at'uo na maaibike. Richa uwo moho urioikira mahadhui uaoche. Bwana undafup'a dheri, mana uwe ndiwe uriyefwadimira kuhenda kazi zehu zosi. H'e Bwana Mulungu wehu, mabwana angine mafuthawala, ela sisi funakulika we hakeyo. Ao vivi mafa, k'amandafufuka maishi kaheri. Mana waanonga-nonga na ukihenda masahauliwe kamare. Ela udzarihenda taifa rikale bomu, h'e Bwana. Udzaringezeza mihakaye, kwa ut'u uwo uwe udzadzipatira nguma. Bwana, marihokala manakira thabu kwa ut'u wa adhabuyo makuvoya zhomu. Dza viryahu mwanamuche adziyefikirwa agwirwazho ni utsungu na akarira kuno analumwa, ndo furizhokala siswi mberezo, h'ewe Bwana. Fwakala na mimba, fwakala na utsungu. Dzakala here furiozhala p'eho. K'afurehere wokolwi wowosi dhuniani, kidza k'afuzhalire at'u a kukala mumu. At'u mariofa mandafufuka maishi kaheri. Enwi mukalao mitsangani, lamukani muimbe kwa furaha, kwani Bwana andareha uzimawe here manina, na kufufula at'u mariofa. Endani at'u angu, ngirani zhumbani mwenu mudzifungire mumu. Dzifitseni kwa muda mufuti, muhaka k'oro za Bwana zikire. Kwani lola, Bwana anadza kula hat'uhe, ili aadhibu ao makalao dhuniani, kwa ut'u wa uthiriri wao. Ntsi nayo indamboza at'u osi mariolagwa na k'aindaafitsa kaheri.